Thuhilhkikna alian 2. Sehnel gamah a om uh kum sungteng. Tua ciangin Topa in kei tungah hong gen bangin, eite kihei-in San Tuipi lam manawhin sehnel gamah i pai a, ni tampi sung Seir mualtung gamah i pai kawikawi hi. Tua ciangin Topa in kei tungah, hih mual kimah sauvei khop na pai khinta uh hi. Leilu lamah kihei un. Mite tungah hih bangin thu pia in, Seir gamah a teng Esau suan le khak na behte uh gam sung a nawk ding na hi uh hi. Amaute in note hong kihta ding uh hi. Ahi zongin note kidawm un. Amaute tawh kisel kei un. Bang hang hiam cihleh, amau leitang themkhat zong no kong pia peuhmah kei ding hi. Esau neih dingin ama tungah Seir mual pia khin ka hih manin, khe a takhop zah zong no kong pia kei ding hi. Na nek ding uh an amaute tung panin sum tawh na lei ding uh a, na dawn ding uh amau tui zong sum mah tawh na lei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh, na sepna khempeuh uhah Topa na Pasian un note thupha hong pia hi. Hih a zai sehnel gam na paina uh amah in hong thei hi. Hih kum 40 sung Topa na Pasian uh no tawh hong om hi. Bangmah na kisam kei uh hi, ci-in gen in, hong ci hi. Tua ahi ciangin Seir gamah a teng Esau suan i behte le Elath le Ezion-geber khua pan hong kipan Arabah lampi panin i paikhia suak hi. Tua ciangin eite kihei-in Moab gam lamah i pai hi. Topa in kei kiangah, amau leitang na neih ding un note tungah hong pia lo ding ka hih manin Moab mite gimsak kei unla, amaute tawh galin kido kei un. Bang hang hiam cihleh, a neih dingun Lot suan le khakte tungah Ar khua ka pia zo hi, hong ci hi. Anak mite zahin a tun a sang, a lian a tam Emim mite tua lai-ah teng ngei hi. Anak mite mah bangin amaute zong Rephaim mite kici a, ahi hangin Moab mite in Emim ci uh hi. Hor mite zong Seir-ah nidangin teng ngei a, ahi hangin Topa in amaute tungah a piak amau leitang tungah Israel mite in a hih mah bangin Esau suan le khakte in amaute suankhia-in susia uh a, amau munah teng uh hi. Tua ciangin Topa in, tu-in ding unla, Zered lui kantan un, hong cih bangin Zered lui i kantan hi. Amaute tungah Topa kiciam mah bangin galsim mi ahi, tua khang mite khempeuh gam sungah a sih khit dong ahi, Kadesh-barnea i nusiat a kipan Zered lui i kantan dong kikal kum 38 ahi hi. Amaute a bei khit mateng gamlakah amaute a susia dingin Topa langpang takpi hi. Tua ahi ciangin mihingte lak panin galsim mite bei-in a sih khit ciangin Topa in kei kiangah, tuni-in Ar khua santakah Moab gamgi a kantan ding na hi uh hi. Ammon mite leitang na neih dingun khat zong hong pia lo ding ka hih manin Ammon mite gamgi na naih uh ciangin amaute gimsak kei unla, amaute tawh kido kei un. Bang hang hiam cihleh, a neih dingun Lot suan le khakte tungah ka pia khin hi, hong ci hi. Tua pen Rephaim gamgi ci-in zong kithei ngei hi. Rephaim mite tua lai-ah teng ngei a, ahi hangin Ammon mite in amaute pen Anak mite bangin lianin a tun a sang ahi, Zamzummim mi ci uh hi. Ahi hangin Topa in amaute mai-ah tua mite susia hi. Amaute in tua mite suankhia uh a, amau munah teng uh hi. Amah in Seir-ah a teng Esau suan le khakte adingin amau mai-ah Hor mite a suksiat mah bangin amaute in tua mite susia-in tuni dongin amau munah teng uh hi. Gaza ciang dong khuaneute-ah a teng Avvim mite ahih leh Kaftor pan a hong pai Kaftor mite in susia-in amau munah teng uh hi. Moab gam sung i khen ciangin Topa in, ding un, na khualzin uh kipan unla, Arnon kuam kantan un. En un, Heshbon kumpipa Amor mi Sihon le ama leitang note khut sungah kong pia zo hi. Amah suankhiat ding kipan unla, gal sungah amah tawh kido un. Nomau thu za-in, note hangin lingin a gim ding ahi mun khempeuh-ah a om mite tungah note hong kikihtakna le note hanga launa ka tunsak ding tuni-in ka kipan ding hi, hong ci hi. Israel-te in kumpi Sihon zo. Tua ahih ciangin Kedemoth sehnel gam panin Heshbon kumpipa Sihon kiangah kilem nading thu genin kamtai ka sawl a, na gam hong nawksak in, lampi bekah ka pai ding uh a, taklam ahi a, veilam ahi zongin ka pial kei ding uh hi. Ka nek ding uh an sum tawh lei dingin nong zuak ding a, ka dawn ding uh tui sum tawh lei dingin nong pia ding hi. Khe tawh hong nawksak bekin Jordan kantanin Topa ka Pasian un kote hong piak leitangah ka tun matengun Seir-ah a teng Esau suante le Ar-ah a teng Moab mite in kei hong paisak mah bangun hong paisak in, ka ci hi. Ahi hangin Heshbon kumpipa Sihon in eite hong paisak lo hi. Bang hang hiam cihleh, tu hun a mah bangin na khut sung uhah amah hong piak theih nadingin Topa na Pasian un a lungsim khauhsakin amah paupengsak hi. Tua ciangin Topa in kei kiangah, en in, Sihon le a leitang nang tungah piak kong kipan khin zo hi. Ama leitang na luah theih nadingin suankhiat kipan in, hong ci hi. Tua ciangin Sihon le a mite khempeuh eite a do dingin Jahaz-ah hong pai uh hi. Topa i Pasian in amah hong pia a, amah le a tapate le a mi khempeuh i zo hi. Tua hunin a khuapi khempeuh i la a, a khuapi khempeuh, papi, nupi le naupangte i susia maimang a, bangmah i sit kei hi. I laksa a khuapi sunga van kinusiate tawh a ganhingte uh eima adingin i la bek hi. Arnon kuam monga a om Aroer le tua kuam sunga om khuapi Gilead ciang dongah eite adingin khuapi kulh a sang lua khat beek om lo a, Topa i Pasian in a vekpi-in eite khut sungah hong pia hi. Ammon mite leitang ahi Jabbok gunpang khempeuh le mualtung gam khuapite le Topa eite Pasian in hong khamna munte bek i va neh kei hi.